Assalamualaikum, teman-teman semua, sahabat Baku Bantu di mana saja berada. Mohon dukungannya untuk channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng. Terima kasih atas dukungannya. Assalamualaikum, teman-teman semua, sahabat Baku Bantu. Alhamdulillah, kali ini kita ketemu lagi. Dan saat ini saya melihat seorang bapak-bapak yang sedang memikul jualannya. Tete, Bapa. Itu jualan apa? Hah? Itu jual? Hah? Mo jual? Iya. Barapa, Tete? Sini jua dingin-dingin, situ panas. Bapa dari mana ini? Dari sana, dari ewang. Dari ewang? Iyo. Oh, dari apa, ewang itu kabong, kabong, e? Iyo, di kabong. Kabong. Ini pisang apa-apa saja, Bapa? 7 bulan. Oh, pisang 7 bulan? Iya. Dijual semua itu? Jual. Tadi bawa pisang sama apa, Bapa? Hah? Dari ewang, bawa pisang sama apa? Dari ewang. Maksudnya dari ewang itu bawa ambil pisang sama apa dari ewang? Pisang saja. Oh, pisang saja? Iya. Selain pisang seng ada, maksudnya buah-buah yang lain. Dengan Bapak siapa? Boleh tahu? Hah? Dengan Bapak siapa? Nama? Iya, Bapak punya nama. Iya. Lasane. Lasane? Iya. Oh. Memang tiap hari jualan ini, Bapak? Sekali lai. Satu sisir berapa? Satu sisir 10. 10.000. Itu ada berapa sisir? Tujuh. Tujuh. Oh, ini Bapa rencana mo jual ke mana ini samua? Mau jual lah. Maksudnya sambil jalan sampe di mana rencana jual? Di rumah. Oh, sampe di rumah. Rumah di mana, Bapa? Di Wara, di bawah. Oh, di bawah situ? Iya. Nanti beta bali, Bapa. Berapa tadi satu sisir? 10. 10.000. Kalau beta bali samua, seng apa-apa? Iya, seng apa-apa lah. Oh, iya, seng apa-apa. Sapa tau Bapa mau jual cuma satu atau dua sisir saja. Hah? Mau jual samua. Ya? Mau jual samua. Iya, mo bali samua, toh. Kalau boleh tau Bapak umur sekarang barapa? Hah? Bapak umur sekarang barapa? Beta seng tau lai. Oh, Bapak seng tau lai. So ini lai, so tua ini. Oh, so tua. Iyo, lia berapa so putih lai. Biasanya dalam satu minggu tu jualan berapa kali ke ewang? Satu kali lai. Oh, satu kali saja. Tapi selain... Kasbi. Hah? Kasbi. Oh, biasanya jualan kasbi, ubi. Habis ini Bapak rencana ke mana? Saya mau pulang dari rumah. Oh, habis ini langsung pulang. Oh. Ada plastiknya, Bapak? Hah? Plastik. Ini plastik ambil. Oh, pake plastik itu saja? Iya. Bapa tadi umur berapa? Seng inga lai. Seng tau lai. Seng tau lai. Sekolah. Oh. Ya lah, yang penting semangat jualan tuh Bapak tuh. Iyo. Bapak tinggal sama siapa di rumah? Tinggal sendiri. Oh, tinggal sendiri? Iyo, ada bapak tadi di sini. Oh, Maya. Oh, istri tadi yang tadi lewat. Oh. Tadi seng suara lai. Tapi anak-anak di mana, Bapa? Hah? Anak-anak ada barapa? Berapa anak? Iya. Tiga. Ada tiga, e? Samua ada di Ambon? Iya, samua di rumah. Dong sudah masih sekolah ka atau ada yang karja? Kerja lai. Oh, samua seng sekolah lai? Sekolah, sampai berhenti lai. Oh, ada berhenti sekolah. Jadi sekarang dong bikin apa itu, Bapa? Saya bikin jualan lah. Oh, ada jualan juga anak-anak? Iya. Jualan apa itu kalo boleh tau? Apa tu, jualan makanan anak-anak juga, Promi. Jualnya di mana itu, Bapa? Anak-anak jualan di mana? Di bawah. Di rumah saja? Iya, di rumah. Oh, depan rumah begitu. Anak yang paling tua umur berapa, Bapak? Waktu itu sekolah lagi, seng tau. Mungkin talalu semangat mancari, jadi Bapa su lupa lai. Tapi samua sehat-sehat, Bapa? Iya. Kalo ibu tadi su umur su berapa? Istri? Barangkali sekitar 60 sudah, kayak begitu. Ya? Sekitar 60. Sekitar 60. Istri sekitar 60, e? Iya. Kalo Bapa berarti sekitar berapa? Sekitar 70. 70, ya? Iya. Masya Allah. Oh, wah, oh, rambu su putih. Iya. Tapi Bapak tinggal di rumah itu rumah sendiri ka, apa kontrak? Iya, rumah sendiri. Oh, rumah sendiri. Iya. Alhamdulillah, to, rumah sendiri. Tapi tadi istri bawa apa itu, Bapa? Seng bawa apa-apa lai. Oh, dari ewang tadi istri seng ada bawa apa-apa. Oh. Jadi ini nanti kapan lagi ka ewang, Bapa? Hah? Kapan lagi baru ka ewang? Ya, ada 10 hari baru pi. Oh, 10 hari lai baru pi ka ewang? Iya, 5 hari, 2 hari kan. Tapi setiap kali ke ewang itu pasti ada bawa pulang buah? Hah? Setiap kali dari ewang itu pasti ada bawa buah? Buah pisang atau ubi bagitu? Baru apa ini, Bang? Sadiki-sadiki lai, baru uju kasbi. Kasbi belum panen e, masih lama? Jadi kalo selain jual ini, maksudnya tiap hari Bapa jualan apa? Saya dudu saja. Dudu-dudu saja di rumah? Iyo. Oh, jadi maksudnya pekerjaan cuma ka ewang saja begitu, cari hasil kebun, e? Kalo istri juga begitu, Bapa? Iyo, begitu sudah. Insya Allah Bapa rezeki lancar, to? Iyo. Rezeki dipermudah, sehat-sehat tarus, to? Iyo. Jadi barapa tadi samua, Bapa? Ada anam. 60, e? Oh, itu gratisnya, e? Iyo. Aduh, Bapa tinggal daerah mana tadi? Di Wara. Di Wara, e? Wara Kimabuto, bagitu. Di mana? Di Wara Kimabuto. Di Wara Kampung? Wara, ada Wara dua nama aja, ada Wara Kampung, ada Wara Kimabuto. Oh. Jadi kadang tiap seminggu satu kali ke ewang untuk mencari hasil kebun. Kadang bawanya pisang ataupun ubi atau kasbi. Iya, iya. Bahasa Ambon itu kasbi. Untuk bapanya, semoga sehat-sehat tarus, to. Panjang umur, mudah rejeki. Buat teman-teman, kalau ketemu beliau di daerah Wara, yang kebetulan pulang dari ewang bawa buah, mohon hasil kebunnya dibeli ya. Beta beli semua, to. Tapi beta ambil dua saja. Ambil dua saja. Nanti sisanya buat Bapa lagi jual ulang, to? Iya. E? Oke, kas kaluar dua jua untuk beta. Iya, iya. Kas kaluar saja, Bapa. Taro di atas, tolong taro di atas, di apa, di lantai masjid. Nah, situ saja, Bapa. Tolong jua, e. Oke, dua saja, Bapa. Nanti sisanya buat Bapa jual ulang jua, Bapa, e. Jadi berapa samua tadi, Bapa? Hah? Seng, ini samua beta beli. Oh, kalo barang samua? Iya. Itu 60 kalo barang samua. Iya, maksudnya ini beta beli semua, iya, toh. Tapi beta cuma ambil dua saja. Nanti sisanya ini buat Bapa lagi kembali, buat Bapa jual. Toh? Iya. Seng apa-apa, Bapa, toh? Iya, seng apa-apa. Jadi 60 tadi, Bapa? Entar uangnya. Hah? 100. Sudah, itu lebihnya buat Bapa saja. Rezeki buat Bapa. Toh? Sapa tau bisa beli beras ka, talor di rumah, par makan, toh? Iya. Terima kasih banyak. Iya, Bapa, sama-sama, Bapa. Iya, iya. Sehat-sehat tarus, toh? Iya. Bapak punya pendapat siapa? Siapa tahu? Beta? Oh, iya. Iya, sama-sama, Bapa. Sehat-sehat tarus, e. Iya. Ini sisanya buat Bapa jual ulang saja. Toh? Ini sama, ambil sama tuh? Seng, itu buat Bapa jua. Ini kenapa, Bapak? Sudah, itu maksudnya lebihnya buat Bapa saja. Itu kembaliannya buat Bapa. Iya, Bapa. Salam buat Ibu, e. Iya, iya. Sehat-sehat terus, Bapak. Iya. Nah. Bapak, nama Bapak siapa tadi? Lupa. Ya. Ya. Oke, Bapak, hati-hati. Ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.